جی سڄݨو، ساݙے پروگرام دا حصہ بݨسو لائیو کال دے اتے۔ ساݙا اسٹوڈیو دا نمبر ہے 0324 9864444، 0324 9864444 تے کال کر کے ساݙے پروگرام دا حصہ بݨسو۔ تے ݙوجھا ہے میسج، اپݨے موبائل دے میسج والے خانے چ ویسو، سب توں پہلے لکھسو MUR، اڳوں ولا تھوڑا سپیس ݙیسو، تھوڑی وتھ ݙیسو، ول لکھسو اپݨا سوہݨا تے پیارا جیہاں ناں۔ ساݙے نال کیڑھے دوست ہن کال تے؟ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر۔ کون سوہݨا سائیں تے کتھوں؟ سر، محمد رضا قریش ماہر۔ کیا حال ہے سوہݨا سائیں، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ، شکر ہے۔ سݨاؤ سائیں، کیویں موسم ہے تہاݙے پاسے؟ موسم ٹھیک ہے سائیں، ساری رات ہے۔ اچھا، کیا آکھݨا چاہسو پروگرام دے بارے؟ بس پروگرام تہاݙا اچھا ہے جی، مزہ آندا پیا سݨ۔ سائیں۔ جی ہاں، اساں سلام دعا کریندے۔ سائیں مہربانی ہے، تہاݙیاں محبتاں، تہاݙا پیار، تہاݙا خلوص۔ تہاکوں خوش رکھے جی۔ ساݙے چاچا جی ہن، محمد صادق صاحب۔ جی۔ انہیں کوں سلام ݙیندے پئے ہاسے۔ وعلیکم السلام سائیں، تہاݙی اپݨی زبان وچ۔ آپ رسول ہی۔ جی۔ تے دعا کرو، انہاں دی شادی تھی ونڄے سائیں۔ ہاں، شادی تاں یار میݙی وی کائنی تھئی۔ چلو خیر، میں انہیں کیتے دعا کریناں تے تساں میݙے کیتے کرائے۔ تے میں تیݙے واسطے دلوں دعا کریناں، مصلیٰ وچھیناں پیا تے تساں میݙے چاچا جی واسطے دعا منگائے۔ بہت مہربانی سائیں، بہت مہربانی۔ جی سوہݨا سائیں۔ جی السلام علیکم۔ کون سوہݨا سائیں؟ اللہ دی مہربانی سائیں۔ سوہݨا سائیں، کون ٻولیندے پئے ہو؟ کتھوں ٻولیندے پئے ہو؟ ملک ایاز کریم کنوں۔ جی؟ ملک ایاز کریم کنوں۔ جی سائیں، کیا آکھݨا چاہسو؟ اڄاں او ناراض ہے۔ ٹھیک ہے سوہݨا سائیں، ضرور سائیں۔ سائیں، اڄاں او ناراض ہے، پتہ نئیں یار کے تئیں ناراض راہسی۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ خیر ہے، کیسے ہو؟ اللہ دی مہربانی ہے، سوہݨا سائیں کون؟ عبدالقدیر کھوسہ ٻولیندا پیا، مجھے بہت اچھی علم موضع کتانی۔ کیا حال ہے سوہݨا سائیں، ٹھیک ہو؟ اللہ پاک دی رحمت ہے، بالکل، سݨاؤ، خیر ہے، کیسے ہو؟ اللہ دی مہربانی، ٹھیک ٹھاک۔ کیا آکھݨا چاہسو سائیں؟ عبدالقدیر کھوسہ سائیں۔ سوہݨا، کیا آکھݨا چاہسو پروگرام وچ؟ جی سائیں، میݙے نال کوئی دوست ہن۔ جی۔ غلام داس کھوسہ ہے سائیں، یا محمد علی کھوسہ۔ جی۔ تہاݙا پروگرام، لائیو پروگرام سݨدے ہیں، فرمائش ہے ساݙی، اڄاں او ناراض ہے۔ ٹھیک ہے سوہݨا سائیں، ٹھیک۔ اڄاں او ناراض ہے۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ سوہݨا سائیں، کیا حال ہے؟ سائیں، اے تاں تہاݙیاں محبتاں ہن سائیں۔ سائیں، تہاݙیاں محبتاں سب۔ جی۔ سائیں۔ سلام، پاکستان زندہ باد۔ جی، وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ جی سوہݨا سائیں، جناب ساݙے پروگرام دا حصہ بݨین سائیں ڈاکٹر خضر بھٹہ، وستی ککر آلے توں، ککر آلی شاہ جمال توں ساݙے پروگرام دا حصہ بݨین تے ریاض حسین ماڑھا، محمد بلال ماڑھا، رب نواز ماڑھا، سندر کلب ریلوے اسٹیشن گرماݨی توں او وی ساݙے پروگرام دا حصہ بݨین تے سلام ݙتو نے سائیں مظہر خان دستی تے اظہر خان دستی کوں۔ ملک ندیم جکھڑ وی ساݙے پروگرام دا حصہ بݨے جناب۔ اتے انہیں ساکوں ݙسیا کہ میں کل کینیڈا ویندا پیاں تے ساکوں ݙتو نے آوݨ دی دعوت۔ ہک ساکوں نہ، سارے سݨݨ والیاں کوں وی نال۔ دوستو، جیڑھے جیڑھے ونڄ سڳدے وے، میکوں وی نال کیتی ڄلائے تے انہاں دے کولوں ڄلدے ہیں، دعوت ہے کل، کیونکہ اڄ انہاں دی آخری رات ہے پاکستان دے وچ، کل انہیں چلا ونڄݨے کینیڈا۔ محمد باقر بھٹہ چوک قریشی توں وی ساݙے پروگرام دا حصہ بݨے۔ اتے احمد خان طارق دے حوالے نال سائیں غزل دی کیتو نے فرمائش۔ تھی نہ بݨا، ایں سر کوں چوتھی نہ بݨا، ہتھ جھل تے بوتھی نہ بݨا، روٹی پروتھی ٹھیک ہے، بوتھی پروتھی نہ بݨا۔ جی دوستو، محمد شفاعت علی خان بلوچ شجاع آباد توں ساݙے پروگرام دا حصہ بݨے، محبتاں ونڈائن تے حنیف کھوسہ اتے تھری سٹار والیاں کوں ݙتو نے سلام۔ دوستو، ݙیہدے ہیں ہݨ کال تے کیڑھے دوست ہن ساݙے نال۔ جی السلام علیکم۔ ہیلو۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی سوہݨا سئیں، کون؟ صاحب بات کر رہا ہوں، میرا بخار ٹھیک ہے۔ جی۔ بخار۔ سوہݨا، آواز صحیح نہیں آندی پئی تہاݙی۔ آواز نہیں آ رہی آپ کی صحیح۔ ہݨ آواز آندی پئی میݙی صحیح؟ ہیلو۔ جی، جی، آواز آندی پئی سوہݨا۔ تہاݙی نہیں آندی پئی صحیح۔ سوہݨا سئیں، کیا حال ہے؟ الحمدللہ، سب ٹھیک ہی ہے۔ بالکل ٹھیک ٹھاک، مولا دا کرم ہے۔ سݨاؤ سئیں، پروگرام سݨدے ٻیٹھے ہو، کیویں لڳدا پئے؟ وی آئی پی سر۔ کیا آکھݨا چاہسو سئیں پروگرام دے بارے؟ ہیلو، سر، آواز نہیں آندی پئی۔ جی سوہݨا سئیں، تیݙے اپݨے کوئی نیٹ ورک دا مسئلہ ہے جیندی وجہ تے آواز نہ آندی پئی ہے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی سوہݨا سئیں، کون تے کتھوں ٻولیندے پئے ہو؟ عبدالرحمان بلوچ، پنڈ سیائی مدنی چوک توں۔ کیا حال ہے سوہݨا سئیں، ٹھیک ہو؟ ٹھیک، اللہ دی رحمت، تساں سݨاؤ، ٹھیک ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ جی بالکل ٹھیک ٹھاک۔ اے ریاض صاحب دی آواز، سونگ سݨا ݙیو۔ چلو سئیں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے سرکار، بالکل کوشش کرینے ہیں تہاکوں ریاض صاحب دی آواز وچ سئیں سݨوا ݙینے ہیں۔ وقت سجھ اے اخیر لہہ ویندے، پیار ہر بار انت سہہ ویندے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوہݨا سئیں، کیا حال ہے سرکار؟ الحمدللہ، الحمدللہ جناب، ٹھیک ہے عبدالرزاق زاہد صاحب۔ سائیں، اللہ دی مہربانی ہے، تہاݙے دعاواں دا صدقہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، اور تہاݙی کال دی تانگھ اچ ہاسے، بلکہ سِک اچ ہاسے۔ اللہ تہاکوں سلامت رکھے سائیں۔ سائیں طارق رحمۃ اللہ علیہ دی ڳالھ تھیندی پئی ہے جی۔ جناب۔ تے انہیں ہر صنف وچ لکھئے۔ صحیح۔ او لکھدن سائیں سسی دے اتے، کیویں ڈھول قبر تے آ ڳئیں، کیڑھی منزل کر تے آ ڳئیں۔ لونہیں سِک دے ݙر تے آ ڳئیں، وارے سر دا سر تے آ ڳئیں۔ آہا۔ ہݨے یاد کریندی پئی ہم، وعدے یاد ݙیویندی پئی ہم۔ آہا۔ آہا۔ کیا کیا مقسوم اچ پھیرن، وقت بھریاں ککڑو ٻیرن۔ واہ۔ سائیں لجپال جو پاتے پیرن، وقت نہ وقت ہے ڳالھیں ڈھیرن۔ واہ۔ توں وی ڈھول اُبالھا ہوسیں، بس ہݨ ونڄݨ والا ہوسیں۔ آہا۔ آہا۔ واہ، واہ، واہ۔ بہت خوب۔ آہدن سائیں، صحیح۔ تیکوں ڈھول رکیندی نمھی۔ ہاں۔ ناں گھٹیندی نمھی۔ واہ۔ ڳالھ کریندی نمھی، ڈھیر سوال مریندی نمھی۔ جݙاں ولیں قبر تے جانی، میݙے کیتے بُندے آݨیں۔ آہا۔ ہائے، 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 ہائے۔ پر ہک ڳالھ ہے زندگی جیویں، میں اپݨے کن سیساں کیویں۔ آہا۔ سوئی آݨیں کن وی سیویں، ہاسا کیتم رنج نہ تھیویں۔ آہا۔ آکھیم ݙیکھاں میں کیا آہداں۔ ہاں۔ آکھیم ݙیکھاں سائیں کیا آہدن۔ ہاں۔ کن بُندے دے ݙادن۔ آہا۔ واہ، واہ۔ واہ، واہ۔ اے جے ہوندی، اے کیویں تھیندی، جے کوئی میݙی کر مریندی، امڑی میݙے خود کن سیندی، چن گھن ویندی جاں پرنیندی۔ ہائے، کنیں پائی ڈٹے وٹے۔ دل بُندے دا مت تے۔ نادی ناد وڄاوݨ والے، آہا۔ ݙینہہ محشر دا آوݨ والے۔ خالق خوشی لاوݨ والے، وقت تے وقت جڳاوݨ والے، آہا۔ طارق نامنظور کریں، قدمیں کولوں دور نہ کریں۔ آہا۔ ہائے ہائے۔ ہائے ہائے۔ اے طارق سائیں ہر صنف تے لکھئے، ایندے کوئی شک نہیں، اور ساݙی دھرتی دا جیڑھا مہاندرا شاعر، اللہ انہاں کوں غریق رحمت کرے۔ تے باقی جیڑھا کجھ تساں آکھ سڳدے ہو، اوندی ساݙی ضرورت کائنی، کیونکہ شاعر لوک جیڑھا ہے نا، او خراج تحسین اپݨے الفاظ وچ کر سڳدن۔ صحیح۔ تے باقی جناب واسطے ڈھیر سارے لوگ، اللہ تہاکوں سلامت رکھے، صحت دی بادشاہی، ایمان دی سلامتی ہووے۔ ساری پیاری پیاری سماعتاں کوں میݙی طرفوں پیار بھرا سلام۔ صحیح۔ خاص کر جناب میݙے چیئرمین صاحب افضل مشکوری صاحب سݨدے پئین، انہیں کوں میݙا پیار بھرا سلام۔ تے آصف دستی ہوریں جناب کوں سݨدے پئین، انہیں کوں میݙا پیار بھرا سلام۔ تے باقی مینجمنٹ واسطے ڈھیر ساری دعائیں، تے میݙی ہک عرض ہے۔ لطیف قلندرانی کوں سلام کائنی ݙیوݨا تاں؟ قلندرانی کوں سئیں، او سردار لوکن، انہیں کوں وی تھی ڳیا میݙی طرفوں۔ سردار۔ نہ، نہ، یار، ڳالھ سُݨ، تساں نہیں آکھیا نا، میں آکھئے نا۔ باقی ایک ریکویسٹ ہے پروڈیوسر حضرات کوں۔ صحیح۔ تے پروگرام، کم از کم آف ایئر کال ضرور گھن گھدا کریں۔ کجھ لوکاں دی کال آن ایئر، کجھ لوکاں دی نہیں، آف ایئر صحیح۔ آف ایئر کال تاکہ چلو اوندا ول بعد وچ جیڑھا ہے نا تساں لوک ذکر کر ݙیندے۔ صحیح۔ ظاہر ہوندی ہے کہ تے اے ہووݨا وی چاہیدا، آف ایئر کال، اگر آن ایئر نہیں لڳدی نا سئیں، کیونکہ اے لڳدی ہے نا اپݨا۔ سوہݨا سائیں، ضرور تہاݙے آکھݨ دا احترام تھیسی۔ سائیں جناب، ہک ڳالھ۔ حکم کرو۔